Ke utan ngerunut ruso, ruso di batu teberot-berot. Majenglah kito belajar bebaso, baso yen alus, baso yen gerot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mangcek bicek. Dinten niki kito maler bepanggih. Dinten niki jugo kito maler disung Allah kesayan, kewarasan. Kito angsal bepuaso, nggih. Mugi-mugi kito senantiaso di jero kewarasan. Amin ya rabbal alamin. Kulo ayun nyambung bahasan kito. Maler bahas suratul Fatihah. Kalu kemaren niku kito sampun ayat nomor sios, nomor kali, nomor tigo. Kito jugo sampun belajar dalam suratul Fatihah tentang tigo macam asma, tigo macam sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbul Alamin, Allah Tuhan yang menguasai seluruh alam semesta. Allah juga memiliki sifat Ar-Rahman, Maha Pengasih. Allah juga memiliki sifat Ar-Rahim, Maha Penyayang. Dinten niki kita ayun belajar sios lagi sifat Allah, asma Allah. Yen wenten di ayat nomor sekawan. Maliki yaumiddin. Yen nguasoi dinten pembalesan. Mangcek bicek, dingiki kulo bacoke nggih. Malik. Yen nguasoi. Kito angsal maco dengen manjangke ma atawa mendekkenyo. Kalu kito manjangke, kito maconyo dengen malik. Retinyo napi? Retinyo pemilik. Yen mileki. Kito jugo angsal maconyo dengen mendekke ma. Mak pundi? Malik. Retinyo napi? Rajo. Dipanjangke atawa dipendekke, retinyo sami, yen memiliki, rajo. Nikula angsal diretike dengan yen nguasoi. Malik niki, Malik disambung lagi dengen kato yaumiddin. Yaumiddin niku retinyo dinten pembalesan. Dinten yen di waktu niku kito-kito nerimo balesan amalan yen kito sampun damelke selamat kito di dunio. Amalan yen sae, amalan yen nauzubillah yen jahat, sedantennyo niku kito angsal terimo balesannyo di hari pembalasan, di dinten pembalasan. Maler wenten sambungannyo. Yaumiddin dikelapke jugo dengan yaumul qiyamah, hari kiamat. Yaumul hisab, hari penghitungan. Yaumul jaza, hari pembalasan. Mangcek bicek. Dingiki kan wenten sebutan yaumul qiyamah, yaumul hisab, yaumul jaza. Cuman di ayat nomor sekawan niku yaumiddin, hari pembalasan. Napi disebut dengan iki yaumiddin? Hari pembalasan. Dedenyo yaumil kiamah, dedenyo yaumil jaza, dedenyo yaumil hisab. Kerno niku, kito niki disung pembalasan, disung ganjaran napi yen sampun kito damelke. Nah, makonyo dadosnyo di ngeriki dikelapke dengan kelapan yaumiddin, hari dinten pembalesan. Nah, mangcek bicek. Sesampun kito ningali, Allah niku Rabbul Alamin. Allah itu Tuhan yang menguasai alam semesta. Disambung dengan ayat nomor sekawan, Malik. Maliki yaumiddin. Ruponyo Allah niku, dedenyo nguasoi alam semesta niki saos. Tapi ruponyo Allah niku jugo nguasoi sampe dinten kiamat. Dadosnyo kito yakin bahwa kekuasaan Allah niku nano cuma sampe di dunio niki saos. Kekuasaan Allah niku jugo ruponyo sampe dinten kiamat, sampe dinten pembalesan. Dari niki kito jugo belajar. Ruponyo, idup kito nano cungkup di dunio niki saos. Idup kito, ruponyo ayun kito pertanggungjawabke kelak di dinten kiamat. Damelan-damelan sai, damelan-damelan nyen nano sai, sedantennyo niku dipertanggungjawabke di hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki ngesung peringetan bagi kito. Majeng, kito sedantennyo, kito mulani dari niki. Kito mulani diri kito. Senantiaso namelke damelan-damelan yen sai. Senantiaso kito namelke amalan-amalan yen baik. Terlebih kito niki, alhamdulillah, saat niki kito di bulan suci Ramadan. Majeng, kito besami-sami ningkatke amal ibadah kito, ningkatke ketakwaan kito kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majeng, kito kata-kata nedo ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kito kata sampun damelke damelan-damelan yen nano sai, damelan-damelan maksiat, nauzubillah. Majeng, di bulan suci Ramadan, kito disung kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bertaubat, untuk kata-kata namelke damelan-damelan nyen sai. Mugi-mugi amalan yen kito damelke di bulan suci Ramadan niki dilipatgandake oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedantennyo amalan-amalan sai kito dilipatgandake oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah jugo ngampuni sedanten doso-doso kito. Sehinggo pada saatnyo, yaumiddin, pada saatnyo hari pembalasan, kito angsal dapetke balesan-balesan yen sai dari amalan-amalan, damelan-damelan kito yen jugo sai, yen sampun kito damelke di dunio niki. Amin ya rabbal alamin. Niku saos nggih dari kulo. Terimo kasih perhatiannyo. Mohon maaf atas segala kesalahan. Salam Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lemaklah nian si daging ruso, tentulah kata wong nano nyangko, nanolah